Mamin vecino, yijalkan teyet hun k'ejb'al ti', chu yilal chex to yinh vacuna. Ay vacuna ch'ok yet rastro, ch'ok pax yet Sat Ch'en, b'oj yet sunil stxamlaj konhob' ay ch'okoj. Ya' mam ix, sunil tzettaj q'opotaj, xjapaxkan aprovechar yaq'ni, ayto nixh ko batería yalan. Tato ay xpax ixim an ixta ayo, ab' ay xpax ixim kaw kaj. Tachi ay titachi pula to. Lehe, tantajin paxti'. Lehe si' xawiti. ¿Ha? Tantajin te', tanyax to te' la. Ta mato kana machwa wani kolenh te'. Machwa wani ko la, as b'ita mach winaj, wal xin, cham tantajin. Ele, sí, sí, ve. Chakan la. Mach kanino la pe', mach nawa to kachin, k'ani te' si'. Ha, mach elek xin, mach elek. He, ya como elek xin pe ya. Mato elek. An mas, acaso tul. Ami tu' ayo ni nach yota. Ay, ab'i xin, ay anuncio. Mach ko chinko ke wab'eni. To nino chiken. Ya, como ke makan tu'? Heu, kan ak la. Tit solo lawi. Tit solo lawi. Akan ab'i. Wab'e, wab'e, wab'e. Toma ve. Mach ko chok. Nien acción, acción, chila xwab'e. Ampe te Tunin. Los centros de vacunación son. Perro, xhi, perro, perro, no' perro, xhi, perro. Ab'i, rastro. Rastro, rastro xhi paxe naj. Wi' Ch'en, xhi, Wi' Ch'en. Wi' Ch'en, xhi naj. Xhi tam no chal paxe naj. Suka se chal naj. Ampe te Tunin, ampe te Tunin. Ah, awte tixo. Mika. Kata, Mika, vení, Mika, vení. Mika. Oh. Se acabó. Se acabó. Se acabó, hombres. Kancha papá. Desgraciado, maxhtit. Desgraciado, maxhtit, tam mach xawiti. Se acabó. Película, hombres, con sports la calle. Mika, ¿no escuchaste qué estaban ellos diciendo? Sí, hay anuncio. ¿Escucha? Sí, del perro. ¿Del perro? Sí. ¿Salió el perro? No, no. Ay, viste, perro. ¿Para qué, pues? Vacuna. ¿Dónde van a hacer? Vacuna. ¿Dónde va a ser vacuna? ¿Dónde va a haber vacuna? Ahí en el puesto de salud. Ay, se pasó, en el rastro. Yo te lo, Tunin, hombres. En el rastro. Pero está bien seguro ahí en Yichtenam. Sí, Yichtenam. ¡A la día! Kawi. Kawi la, Yichtenam. Kawi. No dijeron parque. No, no dijeron. Ab' xin la. Chimi yab' ya' kumare. Kaw chismosa ya' tu'. Y esa mierda, ay ko sab'e wahan ixta. Ay, chanach. ¿Qué estás haciendo, pues, mamá? Barriendo. Barriendo. Sí. Mira, si no está el gato ahí, busca el gato. Mishi, mishi. Ay, ay, mishi, mishi, ¿sabes? Ay, con imaginación, Tunin. Mishi. No la, xhak'ita skalson xo. Toma xo yul vestido tu'. Ma, chintan xhi kagok, con buena hin tin. Ah, bueno. Matzet. Wal ya' kumare ti', saber ta chek'oh yilo ya'. Esa mierda. Ma, el matz pita chulo. Ah, kospay ni hisim tu', hombres. Ti chulo ta. Mas to, ay to ya' ni la. Tzika na punu. Ah, kospay, hombres. Ay, kumare. Nima chuta k'ul. Ay paxkan, kan bandera la. Kan to. Wia kanhan, comadre, kasa maxhi, xhko paxkanh. No sako lango. No, b'okan tu' ya' calzón esto, ah, macha. Kumare. Comadre. Comadre. Teti narinh. Ah chanheti, ah chanheti, comadre. Entonces chonh tzalan chay konhon tz'ay, kumare. Comadre, ¿xawab'e? Ay vacuna. Ajá, chinu wala' teta tomo. No nhanya chotexti' macha kaso yinh yab'il. Ay vacuna, xawnin. Xotzul xal ni na pax kata. Ah, ¿chexto? ¿Ha? ¿Chexto? Sí, a tomar. Vení, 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 pon un poco el fuego. Sí, a tomar. To ay hun ch'oko vacuna yu yab'il. ¿Ha? Ayo, ch'oko vacuna yu yab'il. Kuna, kuna. Mach chawa yul hak'ul ya' ixnam ti', wohtaj tzet chal yab' ya' mamá, no. Ayo, ch'oko vacuna yu yab'il. Ama, tzet xin chiyo hin vacuna ab', itzitz ab'. Vivo ye yi ch'ok hinh ab', chani soplo heb' naj, itzitz xhi, ka chaniko naj hinh. Ta b'anh yakala wi. Ab'i, yab'il ch'ok kan jinh yu naj. To anh, juma chel dinore. Mija, Dios mío, qué vergüenza. Saluda un poco a tu madrina. Ay. Bueno. Ko ami, ko ami, tika. Ko ami. Buenas tardes, madrina, un mi quetzal. Ah, más bendito. Eso, mejor no, así se hace, mamita chula. No, no hace saludo. Ay, mija. Ay, por algo se cansaba, no, mi sotzul. No vale la pena. Machi melyu yinh ti'nanh. Yu skolar, yu skolar. Machoj. Machoj. Chawab'e xa pay na? Ya, ya, comadre. Ya estoy. Ya, ya. Xa, xa. Tonh, tonh. Estoy sin vacuna tu', comadre. Iga, pi? Ha? Pala, masih satu, so. Sini lo, kasih an. Kasih, comadre. Chawila wet tu', comadre. Chawila, comadre. Itu sia, comadre. Itu sia, comadre. Itu sia, comadre. Ya, to sirvi, tom chawil tu'. Ah, bueno, tawala an, tanan, pax tzet chawala. To sirvi, to sirvi, to sirvi, syut syab', mach tzet chawuyi. Machoj. Mach hawilni ta sirvi pax nino wet an. Machoj paxoj. Machoj. Machoj. Ay, yaj wal yet ya' k'am to macha kaw chawila, yaj wal ti' kaw k'ilal hawilni. Es que kaw alegre, gente, siut. Alegre, gente, siut, alegre, gente, siut, ya. No. Triste la vida, mujer. Triste, triste. Tonh tik'a, mi'. A ver. Kotzab'a, koch'in. Taj chintoj, mach hab' chintoj. Akawil to ti rastro ti'. Ab'i, lanhan yok'e kay tu' ti'. Chul pax ya' ti'. Ab'i, ay ni chet, ab'i, lanhan sopla ya'. Tom ha soplo hin chal tu'. Mechi, mechi. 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 Oh, ya. Vamos, pues, mija. Juntá los chuchitos, mija. Bueno. Juntá los, vamos, chuchitos. Vamos, mija, darla. Dante, vamos, wunin. Vamos, vamos. Igual no Mario, machoj, no. Vamos, vamos. Ya mira, todas las vacunas. Yo en mi taxi, yo estoy de la mezcla. Está bueno, wunin. Vamos, wunin, anda a llamar al Mike. Mike. Tú. Mike. Kaw sih la casa, vamos. Más bendito. Ay, ma. Vamos, mija, vamos, vamos. Vamos, vamos, ch'oko vacuna, wunin. Ala, kaw listo wej. Tonhwej, tonhwej. Tonhwej, mija, ch'oko vacuna, tonhwej. China, güey, mano, hombres. Mañoso, chawechma honh, wunin. Chawechma. Kata, kata, wunin, kata. A la cola. Chawechma, chawechma, chawechma honh. Tonhwej, tonhwej. Kolan wala metx. Tonhwej, tonhwej. An, mas, isakan metx la. Macha, macha. Ay, ay, lugar tu'. Ametila. Tu, etila, etila. Centro de vacunación. Wunin. Kata, kata. Machata, sta metx la. Kata, mija. Jodido. Stakan metx. Stakan metx. Sta metx la. Vení, mija. Vení, vení, vení. Vení, papá. Tonhwej, neno. Tonhwej, tonhwej. Macha, macha, metx. Buenas. Sí, diga, pase adelante. Buenas, doc, ¿aquí es el puesto de vacunación? Sí, sí, pase adelante. Compadre, dame recetita, compadre. Ala, tu metx, ila ya' metx, ila ya'. Compadre, dame recetita. Ya, como sin recetita. Te ch'oko svacuna ya' metx, ya' metx la. Stop, me echa, me echa. Stop, me echa. Beba, te pulta ti' an. Beba, te pulta wej. Jala yak'ul, hombre, jala yak'ul. Ay, mata su tantito, ay. Sí. Te enseñé tu chema, ay. Mijo, cállate, papá. Ya te van a poner tu vacuna. Nada, que vacunarme. Ay, entonces tú, ay, entonces no. ¿Por qué vienes sin mascarilla? ¿Ah? ¿Por qué vienes sin mascarilla? ¿Máscara? ¿Acaso a bailar venimos? A vacunar a nuestro chucho, no, pasaron, es que un anuncio. No, es que la vacunación es para las personas, no es para los perros. Machi pax mascarilla. No es de animal. Personas. Es para ustedes. Necesario, tienen que poner su mascarilla. No soy loca para que pongan mi vacuna, duele mucho, no tengo mucho. Machoj, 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 machoj. Xin to ti ch'oko vacuna, konchi. Guau, guau, sin allá, ahí está. Ay, como de macha, comadre, macha. Siéntate, mi teta, voy a apoyar, Dios mío. Ch'oko vacuna, toca. Entra, mija, entra. Pongan su mascarilla, es necesario porque no se van a enfermar. Dios mío. Tú te matas, Jati. Oh, espera, espera. Tzet xin. Ay, koyixh, manita, me stukal bozal ti'. Tomen asiento. Tomen asiento, ¿acaso vamos a tomarlo, eh? No, no entra. Ak' komascarilla, no. No, komale. No. Ah, ya naj xin. Ta ch'oko kovacuna tu', taj chachxiwi. Machoj kowet, machoj kowet, ab' xhi komam b'ay yu. Ah, kinta ko lampes. Ayo, wa ni'an nata ti tu'. Ah, tu cate. Ay, tonh no, ay, tonh no. Chawila. Ay, comadre, tzet chu huntu' tah. Pase, pase adelante. Ay, no, como le di. Ay. Ay, ay, si topa, ay, si topa. Vamos, permítame. Ay, taco chipao. Póngase eso en el brazo. Ay, taco chipao, taco chipao. Ay, va. Ay, va. Ay, mi chile. Puede tomar asiento allá atrás y que pase la siguiente. Ay, ¿puedo venir mañana, Doc? Machoj, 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 machoj. Tekam unin, tekam unin. Último, mi chico, te feo. Último. Mato. Mach chachxiwi, unin. Mato ch'alax vacunar unin. A vacunar primero. Machoj, chinhek'kantoj an. Ay, ma, bueno, hab'e. Chinhek'toj an. Chawila xin ta chinxiwi. Ay. Winaj hin an. Chinye kanh lo xin. Machoj. Chin, pues, kan yulo. Machoj, pase adelante, pase adelante. Ay. Mach chachxiwi, mach chachxiwi, wilti' k'ay najinh icham tati' an. Winaj, winaj hin an. Ay Dios, que chimelo paxk'ap. Sí, quite su camisa para. Mach chachxiwi, ay, mach chachxiwi, machoj. Matzet chonhyute, matzet chonhyute, matzet chonhyute. No tenga miedo, solo es un piquete. Ay, mame, chucho. Ay, bebé. Ayuden al señor. Tzet chawila, wey, wey, chamila. Tzet wey. Wey, chamila. Tzet wey, tzet wey. Levántese, levántese. Tzet wey, ay, mas lah. Te cuele. Xa ek'toj. Te cuele. Xa ek'toj. Sasek kui. Maxhto, maxhto. Sasek kui, sasek. Maxhto, maxhto. Maxhto. Ay, lap chayo hamam unin. Ay, Xhuwan. Ay, ay, Xhuwan, Xhuwan. Ay, wey, chamila. Xhuwan, Xhuwan, Xhuwan. Ay, Xhuwan. No, que naj hachin cha obligar. Xa, xa, sik'a la. Ay, machoj. Xa, xa. Ay, manyo. Mach wab'e ni'an. Ay. Mach wab'e ni'an. Ya, ya. Ay. Isto. Ay, mach wab'e hojan. Anda. Mach wab'e hojan. Ay, ikanh unin, ikanh ya' unin. Ay, gracias pues, doctor. Ay, compadre. Hab'e, entonces, entonces ek'antoj. Ek'antoj xin, ek'antoj, ek'antoj. Solo que a esta señora vas a poner esto porque ya se me acabaron las. Ay, machoj. A mí me lo ha dicho, wab'e, tu'. Ay, machoj. Wilnhe ya'. Ala, itu betul koporal. Ay, machoj, si tu', ta mala, mala, machoj. Ay, kalinchanh an. Ay, comadre. A calmar xin, comadre. Ay, wakatoj an pues. Ay, no tenga miedo, señor, no tenga miedo. Eso, al chawute kanoj. Ay, maxhto, maxhto. Ay, maxhto. Pera tata, pera tata. Ay, nene, espérense. A calmar hab'a. Ya, ya. A calmar hab'a. A calmar hab'a, a calmar hab'a. Ay, ay. A calmar hab'a. Ay, comadre. Ay, machoj. Ay, machoj. Ay, machoj. Ya, tranquilo. Ay, ay. Ay, comadre. Ay, machoj, comadre, machoj. Wa ya, ta ma wach'u. Ay, machoj, machoj, machoj. Taw te' coco, xin lo hanh yal coco, yal coco. Mira si sale el agua, mijo. Ay, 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 ay. Quieto, quieto. Tranquilícese, no tenga miedo. Ay, wunin an. Ay, wunin an. Duele. Duele. Ahora la nena. Le toca a la nena. Sí. Te toca, mama, te toca. Ay, mija, duele mucho. Duele, duele. Es tu primera vez, mija. ¿Ah? Se mira. Se mira y se siente, mija. La vacuna está presente, mija. Se siente. Ay, eso no duele. ¿Segura? Esta es mi nieta, esta es mi nieta. ¿Segura? Eso duele, ve, grueso. Ya, porque está jovencita, le vas a poner dos meses. Es tu primera vez, mami, es tu primera vez. No, no, no. No, no, no. ¿Qué? ¡Almas! ¡Ay, mi cabrón! ¡Wunin an! ¡Dale pues, fácil! ¿Cómo que? ¡Ay, wunin an! ¡Ay! ¡Ay, ay, ay! Ahorita regresamos, Doc. Volvemos en un minuto. Señores, es nuestra obligación irnos a vacunar, todos contra el COVID-19. ¡Los esperamos! ¡Óyelo! Chinul pitnojan, chinul walaan, setkawya yeko yingwan matian, hawuyu shinto chekyawan man, bachni nos kulcha nilcha walwetan. Auntin kulusan kau kancaninan, kinapni kanta.